میں ویڈیو لائی تے کسا بندے کمنٹس کیتا کہ اے ڈرامہ کوئین ہے۔ کیڑا بندہ ہوے جس نے دو باہاں بھجیاں ہوے تے او ڈرامہ کرنا ہوے؟ بس پچھیا، حالی کون؟ ہن ساڑے یوٹیوبر جتنے وی آئے نا، سارے ڈرامہ کوئین ہے، مطلب ڈرامہ کرنے، ڈرامے ماہر ہے۔ جے اگر تساں کی کنٹینٹ چنگا لگنا نا کسا بندے نا وی، تساں تکو، جے نی نا تساں کی ساڑے یوٹیوبراں نا کنٹینٹ چنگا لگنا تاں انسبسکرائب نا بٹن ہونا نا، او تساں انسبسکرائب کری اوڑو بس۔ اللہ تعالیٰ نی ذات یا بہتر انہاں کی جواب دیسی، اللہ تعالیٰ نی ذات وقت دی انہاں جواب، انشاءاللہ او دیسی وی بہت جلد انشاءاللہ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساڑی خدمت ایک اور بڑا ہی نیو ولاگ دا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گڈو نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ، نظر پینی ہے اپر آسماناں پر، موسم بنتا ہویا اج بارشاں آلا۔ اگے کوئی تھوڑا جیہا چھنٹا ہویا پر ہن نکلنی پئی ہے دھپ۔ ماشاءاللہ موسم ویسے بھی بہت ہی پیارا ہے، ہوا چلی رہی ہے مٹھی مٹھی پیاری پیاری، جس نی وجہ سے سردی وی کافی زیادہ ہوئی گئی ہے۔ جس لے موسم بننا نا پتہ چلا سردی واپس آئی گئی ہے، جس لے دھپ نکلنی نا پتہ لگنا گرمیاں آئی گئی ہیں، مطلب کہ ملا جلا رجحان چلی رہیا۔ اتھا بوٹی ہے جمی ہوئی تے اس نے اوپر جیڑے پھل لگے ہوئے نا ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگے، دو رنگے پھل ہے پر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو بنائی رہے۔ کئی دفعہ اساں پھلاں نے بوٹے لانے نا، شو منیا، پر او اس طرح شو نہیں بنانے جس طرح نی اے بیکار بوٹیاں بنائی ہونی۔ ہوا چلی رہی ہے جس نی وجہ سے سردی کافی زیادہ ہوئی ہے، نال جیڑے جنڈیاں پر لگے ہوئے نا بیر او وی اج ٹہنے پے۔ باقی اساں تکنے اس ویلے کنکاں وی اس ویلے پیلیاں ہونیاں پیاں، سوہیاں ہونیاں پیاں، اور 10، 15 دیہاڑے گزرے نا تاں اس تو بعد انہاں کی دراٹی پے وی ہوسی۔ بریک ساڑی اچھی لگی ہے خادم آباد بازار۔ پچھلے دیہاڑیاں اساں اے بلڈنگ چیک کرائی سی، اس ویلے اس نی جیڑی منزل سٹی گئی سی نا، او ایک سٹی گئی سی۔ اج اساں تکنے اس ویلے اے بلڈنگ پوری کلیئر ہوئی گئی ہے، زمین بوس ہوئی چکی ہے، زمین نے لیول پر ہوئی چکی ہے۔ ہن پچھے تساں کی HBL بینک وی نظر آئی رہیا ہوسی، اے اگے بنایا جاسی پارکنگ ایریا۔ اتھا ایک تاں بینک فائدہ ہوسی، تاں دوسرا خادم آباد مسجد کی کافی زیادہ فائدہ ہوسی، کیاں کہ تساں کی پتہ ہی ہے جمعے آلے دیہاڑے اتھا کافی زیادہ رش ہونا ہے، عوام موٹر سائیکل کھلانی ہے، لوکاں نیاں دکاناں اگے یا انہاں نیاں بلڈنگاں اگے۔ ہن اے کہ بندہ ایزیلی اتھا موٹر سائیکل وی کھلائی سکنا، گڈیاں وی کھلائی سکنا، جو کوئی چیز اتھا کھلانا چاہ کھلائی سکنا۔ اور اس تو بعد اتھوں ٹرن کرنے نا ٹرک اور ٹریکٹر، او ہن ایزیلی مڑی تے اتھوں اگے چلے جا سکنا۔ کافی زیادہ اے ایریا کھلا ہوئی گیا، کھوہ اتھا وچ پینا، اس نے وی دواراں شواراں اتھا دتیاں جاسن۔ اتھا اے کہ چوک بنی جاسی ہے۔ تساں اتھا مرضی ہے اچھو۔ ایزیلی موٹر سائیکل گڈیاں اپنے اتھا کھلائی نا بینکاں وچ جائی سکنے ہو اور خادم آباد مسجد وچ جائی سکنے ہو اور سو اگے بازار وچ جائی سکنے ہو۔ ہن اسی اگے گڈی جیڑی کھلانی پینی سی نا، جے تاں اڈے کھلانی پینی سی یا بیک سائیڈ پر کھلانی پینی سی۔ اتھا پھل فروٹ لگا ہے، ماشاءاللہ، چٹا سیب، سوہا سیب، گولڈن سیب، کیلا، کھکڑی، گرما، امرود اور سبزی وی لگی ہوئی ہے، جیڑی تساں کی چاہینی ہے تو خادم آباد بازار سوں صحیح ملسی ہے۔ اج دوست نی اساں صحت خراب لگنی ہے، پتہ نہیں بخار ہویا اس یا کیا ہویا اس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے دوست صاحب، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا وجہ اج سست جے لگنے ہو؟ نہ، نہ، بس ایویں۔ تساں ویڈیو بنائی کے چلو بہتر ہے۔ ہاں، اساں بعد ہی ٹائم صحیح دینے آں۔ بیا نہ کرو، بیا نہ کرو، بیٹھے سوہنے صحیح نہ لگنے۔ ہلیا چلیا کرو ہے، آنے حرکت میں برکت ہے۔ کیلا دیو ہے، سیب دیو اور اس تو بعد مالٹا۔ کلو کلو کری اوڑو ہے۔ اساں نکلساں جی اگے ڈڈیال شہر نی جانب۔ لو جی، ٹرالی وی آئی گئی ہے۔ اتھوں اے سامان چان ہوسی، اے ملبہ چان ہوسی، ظاہر ہے اے سامان چان ہوسی ہے، ملبہ چان ہوسی ہے، تاں فیر جے تاں اتھا ماحول بنسی ہے۔ اے جا فری ہوسی ہے، پتہ چلسی ہے کہ واقعی اتھا بھی جا بنتی ہے۔ اے سامان ہن چان جیڑا ہوسی نا، او بکلیاں نال چان ہوسی ہے، حساب بیلچیاں شیلچیاں نال چان کونی ہونا۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں بازاراں نا ماحول چیک کرو، بازاراں نا ماحول بنا فٹ ہے جی، ماشاءاللہ تساں تکو سارا شہر خادم آباد کسے چمکی رہیا، چمکی رہیا۔ او ایسا نہیں چمکی رہیا، اس نی روزانہ صفائی ہونی ہے پورے شہرا نی۔ جس طرح ڈڈیال شہرا نی صفائی ہونی نا، اس طرح ہن خادم آباد شہر وچ بھی ہونی ہے صفائی۔ ساریاں دکانداراں اے ملی تے ایک بندہ رکھیا، دو بندے رکھے جیڑے صبح نے ٹائم اتھا صفائی کرنے، ماشاءاللہ ہن بازارے رونقاں لگی ہوئیاں۔ پتہ وی چلی رہیا کہ واقعی خادم آباد شہر اساں کی بیٹھے ہیں جی۔ آئی گیا میں نیو آبادی تروٹا دانی بھائی ہوراں نے گھر، جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے انہاں نا پچھلے دن ایکسیڈنٹ ہویا سی، اس تو بعد فیر او کوٹلی گئے سن، تے اتھا انہاں ڈاکٹرے چیک کرایا تے ڈاکٹرے آخیا کہ تساں نے دوئے بازو ٹٹی گئے۔ تے اساں نی دعا ہے کہ اللہ پاک انہاں کی صحت دے اور تندرستی والی زندگی دے اور انہاں کی جلد سے جلد صحت یاب کری اوڑے۔ تے باقی اگر تساں کی اس جگہ سوں اگے پچھے ویو چیک کراں، ماشاءاللہ اس ویو چیک کرو، اتھوں تساں کی منگلا ڈیم بھی نظر ایسی ہے، سیاکھ بھی نظر ایسی ہے، پوٹھا بھی نظر ایسی ہے اور نیچے سچانی، رائے پور، سمروٹھا ہر ایک علاقہ نظر ایسی ہے۔ اور اتھوں تساں پھری تے اس سائیڈ اچھو ہے۔ ادھر تساں کی پورا ڈڈیال سٹی نظر ایسی ہے، بلکہ زمان چوک بھی نظر ایسی ہے، اور پار تساں کی پلاک وغیرہ بھی نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ ویو بہت ہی خوبصورت ہے اور پیارا ویو ہے۔ اتھوں ہے کہ تساں کی ڈڈیال نی ہر ایک شاپ، ہر ایک پلازہ، ہر ایک مکان نظر ایسی ہے، اور ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہلکی ہلکی دھپ نکلتی ہے، جس کی وجہ سے ماشاءاللہ ویو بہت ہی پیارا بنی رہیا۔ باقی جس طرح دانی بھائی ہوراں نے گیٹا پر، انہاں اپنا سیکیورٹی گارڈ کھلایا گیٹا پر۔ اے اساں کی اندر جان نہیں دینا۔ اساں گیٹ کرنا تاں فیر کوئی بندہ ایسی ہے تاں اساں کی پک اپ کری نا اندر کہینی جاسی ہے۔ گیٹا پر لکھیا جی دانیال یوٹیوبر۔ اپنے نائے نا گیٹ وی بنوائی اوڑیا۔ تو باقی اساں چیک کریے نیچے بھی کافی زیادہ آبادی ہے۔ اے نہ صرف اپر پہاڑیاں پر آبادی ہے، نیچے بھی آبادی ہے۔ ظاہر اساں جیڑی نظر پینی نا، او اچی جا پینی ہے، نچلی جا اساں کی نظر نہیں پینی ہے۔ اس وجہ سے لوک وی آنے ہونے اج کل بڑیاں اپنیاں ہواواں چ ہو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آشیش ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ؟ نہ پچھو، بڑا درد آ میکی۔ ہن درد زیادہ ہے؟ آنے ہے، بھجی تے جانی، منٹ لگنا۔ دنیا کی کئی مہینے تے کئی دھیاڑے لگی جانے، اس حساب اے جیڑیاں انگلیاں نی، اے بہت درد کرنی پئی ہے۔ اے اساں تکیا کالیاں سیاہ ہوئی ہوئیاں۔ بہت زیادہ انہاں نا درد آ سارا۔ کی جیس سمجھی، ہن ماڑے پر گھرا نا سارا دار و مدار سا۔ مراد اے ہے اس نے تو کہ گھرا نے کم کاج، کوئی سکھ دکھ، خوشی غمی، سارے ماڑے سرے پر، لین دین سب کجھ۔ فیر ایک بندہ، مین بندہ بچوں ڈیمیج ہو جائے، پھر بڑا کم خراب ہونا بس۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کوٹلی گئے سو تے کیہ بانے ڈاکٹر؟ ڈاکٹر آنے ہن 10 دناں بعد اس بانہہ چیک کرساں کہ آپریشن کدوں کرانا پئی اس بانہہ۔ تے دوسری بانہہ؟ اے بھی بھجی ہوئی نا۔ ہن اس کی پلستر ماریا انہاں، اس نا وزن بہت زیادہ ہے، پلستر ہے۔ دواں پر تساں پلستر کیاں نہیں مروایا؟ دوئیں پر پلستر اس وجہ نال ڈاکٹراں نی مرضی نہیں ہونی ہے۔ ہن دواں پر آخنے کہ پلستر ماری اوساں، فیر اپر مونڈے جیڑا نا تکلیف کرن پیسن، کیونکہ بہت زیادہ لوڈ آیا۔ ہن اے وچ آیا ہونا، پتہ لگنا کہ اتنا وزن من پر پیا ہوا، سمجھی گلا کی؟ فیر اس وجہ نال انہاں آخیا کہ اس کی ہن آلریڈی پلستر ماریا وا، اس بانہہ کی جیڑا نا انہاں پٹیاں پلیٹیاں ہوئیاں، سارا کچھ کیتا وا۔ انہاں آخیا سا کہ تھوڑی کیئر کرنی اس بانہہ نی۔ تے اے انشاءاللہ کیا پتہ 10 دناں بعد اس نے پر مڑی پلستر ماراں۔ تے جیڑی دوسری بانہہ، کیا آخنے 6 ہفتیاں بعد کھلسی ہے؟ اے 6 ہفتیاں واسطے۔ تے ٹھیک ہے۔ اے 10 دناں بعد چیک کرسن؟ اے 10 دناں بعد چیک کرسن، اس نی مڑی تے پلستر مارسن یا آپریشن کرسن 10 دناں بعد۔ تے مڑی کوٹلی سی جاسو؟ کچھ زیادہ اساں سوچنے سے اے بانہہ ڈیمیج ہوئی سجی، تے اس طرح کیا آپریشن نہ کرنا پے جا، کیونکہ وہ جیسے ہڈی جیڑی ہے نا وچ گیپ کھائی گئی ہے نا۔ تے فیر یہ کم ہویا کہ اس طرح تے ہن چلو بہتر آ۔ اے ہن پلستر لگا ہوا نا، ڈاکٹر صاحب کے پلستر انہاں پہلے ہی لگی گیا سا اس نے، پتہ ہن اس نے پر مزید کچھ نہ کرنے، اس وجہ نال کہ مزید کیتا تے فیر زیادہ ڈیفیکٹ ہونے نا خطرہ ہے۔ نال پتہ نہیں مکی اور درد اتنا زیادہ کونی بانہاں کی کہ تو بھجیاں نی، درد مکی انگلاں نا بہت زیادہ ہے۔ ہن بھی پتہ لگنا کہ لگا کہ سٹ لگی ہوئی سارا کہ کم سے کم 5-6 مہینے تو یقین کرو مکی لگنا کہ لگی جاسن اس معاملے کی حل ہونی ساری۔ باقی ماڑے خیال جیڑیاں سنی بانہہ یا بازو جے ٹوٹے نا، جوڑاں وچ ٹوٹے؟ جوڑاں وچ بانہہ دوئے، جوڑاں جو دوئے کیا جو ٹوٹے ہوئے۔ بس جی، اللہ تعالیٰ نی ذات ہی ہے، اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور کرا۔ آمین۔ لیکن، آمین۔ حالات بہت زیادہ کم خراب ہویا، سمجھی گیو گلا کی؟ اس وجہ نال کہ اور بھی انسان نی زندگی نیاں ٹینشناں پریشانیاں ہونیاں، سارے کم پتہ نہیں نا، انسان سوچے ہونے، یہ کم کرساں، وہ کرساں، پھر سارے رکی جانے انسان نی زندگی نے۔ باقی جیڑا چیک اپ سو کراسو، پھر کوٹلی سو کراسو ہے؟ نیکسٹ ہن کوٹلی تھوں، کیونکہ وہ ثاقب صاحب بھی آئے سے، تے انہاں نی زیادہ خواہش سی کہ اتھوں کراں، کوٹلی تھوں۔ نال اساں زیادہ تر ٹریٹمنٹ تے پتہ ہے ہڈیاں شڈیاں، کوئی بھی معاملات اتھوں کرانے ہونے آں۔ ہاں، اسپیشلسٹ جیڑے نا، وہ اسپیشلسٹ وہی ہے۔ تے فیر اس وجہ نال جیڑا نا، ہن ادھروں ہی کراساں۔ اج کل دے دور چ میں سمجھنا کہ ہر بندہ پریشان آ، دکھ تکلیفاں نے عالم وچ آ۔ جے میں کل گیا نا اتھا کوٹلی، مولوی صاحب بنے نال سے، اتنے ڈڈیال نے بندے جنہاں نے مڑے گئے، اسے اپنا کسا نے ایکسیڈنٹ ہوئی، لت بھجی وی، کسا نی کدھر بھجی وی، بس جی اللہ تعالیٰ نی ذات ہی ہے، کرم کرے، فضل کرے، لیکن حالات بہت کم خراب ہویا، سمجھی گیو گلا کہ ہر روز کوئی ہر بندہ دکھا وچ ہے۔ اساں سوچیا کوئی جوڑ ہونا، بنی کی جوڑ جانا، عید وی خوشی نا دیہاڑا ہونا، چلو آخنے سارے کسا نے گھر کوئی گل ہووے، عید دیہاڑے نہ جاؤ کہ خوشی نا دیہاڑا ہونا، چلو او بندہ کمے لا جانا سارا۔ ہن کل پرسوں تے چاچا بھی آئے سے، بانے سانے نظر کھائی گئی کسا نی، ماڑے پترا کی تے کھائی گئی، نال تکی پتریا، تکی نظر کھائی گئی ہے۔ بس نظر اے جیڑی ہے نا، نظر اے کسا بندے نی بھی لگی جانی، کھان جانی ہے، اے آخنے نا نظر جیڑی ہونی ہے او بندے کی، آخنے ہرا بڑا درخت ہووے نا، جے اس کی لگی جائے نا تو او وی سکائی ہونی ہے۔ اسا گلا نی تساں میکی یاد آیا کہ تساں نی میں ویڈیو لائی آ تے کسا بندے کمنٹس کیتا کہ اے ڈرامہ کوئین ہے۔ میں انہاں پچھیا کون؟ آنے سارے یوٹیوبر۔ کیہ مطلب ڈرامہ کوئین؟ مطلب کہ انہاں نیاں بانہہ شاں کونی بھجیاں یا اس طرح کوئی حادثہ نہیں ہویا، اے ڈرامہ کری رہے، مطلب یوٹیوبر جتنے نے سارے ڈرامہ کرنے۔ اے میں ہن کمنٹس آیا، میں کمنٹس وی تھا پر لائی اوساں۔ دکھیا جانا ہے، سکھیا نوں کی خبراں۔ کیہڑے بندے کی آ جیڑا اس طرح بانہہ شاں بھنی؟ تے کدے تکیا نہیں کسا یوٹیوبر اس طرح کدے کوئی ڈرامہ کیتا ہووے، ماڑیاں بانہہ بھجی گیاں، اے ہوئی گیا، او ہوئی گیا، ڈاکٹر کی چیک اپ کرایا، سارا پلستر اس کی لگے ہوئے ہیں۔ اتنا وی نہیں ہونا چاہیدا۔ میں اڑی گیا، میں اک دم ادھر پلستر بھی لگے، اس تو بعد اساں دوئے ایکس رے بھی دسے، سارا کچھ دسیا۔ پھر اللہ تعالیٰ ہدایت دے جی، میں تے آناں ایسے لوگاں کی، تے میں تاں یہ بھی دعا نہ کری سکنا کہ اللہ تعالیٰ تساں کی یہ ڈرامہ کرنے نی توفیق دے، کیونکہ یہ ڈرامہ میں تے آناں لائف وچ کدے کسا نال نہ کرنا چاہیے نا۔ تے اج تک کدے اساں پرینک کیتا ہی نہیں، چاہے جے معاملہ ہوا کوئی۔ لیکن اے جیہا پرینک کوئی، یقین کرو، مصیبت ساری فیملی، امی، ماں پیو ماڑے، یقین کرو، اتنے پریشان ہیں، امی اور ماڑے بے ہوش ہوئی گئے سے، بڑے مشکلاں نال۔ مکی اپنی چھوڑی تے امی ہوراں نی پئی گئی سی۔ سمجھی گئے؟ اے کون ڈرامہ کرنا جی خدا نا؟ بس لوکاں نی چھوڑو، اے لوک بانے رہنے، انہاں کی رہن دیو۔ بس پچھیا حالی کون، آنے سارے یوٹیوبر جتنے بھی آئے نا، سارے ڈرامہ کوئین ہے، مطلب ڈرامہ کرنے، ڈرامے ہی ماہر ہے۔ جے اگر تساں کی کنٹینٹ چنگا لگنا نا کسا بندے نا وی، تساں تکو، جے نہیں نا تساں کی سارے یوٹیوبراں نا کنٹینٹ چنگا لگنا تاں ان سبسکرائب نا بٹن ہونا نا، او تساں ان سبسکرائب کری اوڑو، سارا کچھ کری اوڑو کہ جیڑا نا پھر کس نے تساں دعا کرنے ہو، اساں کس نے تکنے ہو، نہ تکو۔ سمجھی گئے گلا کی؟ میں ایسا ہی، اساں کی ایجے سبسکرائبر ہی نہیں چاہیے جیڑے دکھ نہیں، جو انسان دکھ وچ ہے تاں وہ تساں نا مذاق کرن۔ سمجھی گئے؟ ایسے سبسکرائبر اساں کی نہیں چاہیے، ایسے لوگ نہیں چاہیے جیڑے تساں نے دکھ وچ برابر نے شریک ہونے بجائے تساں نا مذاق بنانے پے۔ سو تے یہ آخنے اللہ نے ہدایت دے۔ میں تو وقت پر چھوڑنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نی ذات ہی آ بہتر فیصلہ کرنے آلی۔ ایسے لوگ جیڑے آخنے نا کہ یہ ڈرامہ کری رہے، کیہڑا بندہ ہوئے جس نے دو بانہاں بھجیاں ہوئن تے او ڈرامہ کرنا ہوئے؟ بس اللہ تعالیٰ نی ذات ہی بہتر انہاں کی جواب دیسی، اللہ تعالیٰ نی ذات وقت دئی انہاں جواب، انشاءاللہ، وہ دیسی بھی بہت جلد انشاءاللہ۔ چلو جی، باقی ساری سوہنے دعا نال ہی آں۔ اللہ پاک اساں کی جلد سے جلد صحت یاب کرے۔ تے مڑی تے اساں اچھو سارے چاچے نے ہوٹل ہے، ٹھیک ہے، پر ویسے بھی کھلی جاسی ہے۔ مناسب نے طور پر انہاں خالی کلوز کری نا تے انہاں کی خالی یہ نہیں دسی اڑو کہ چلو بانہہ تاں چلو پٹیاں نے کری نا۔ یہ چیزاں چیک کرو، ناخن چیک کرو، ایہہ چیک کرو، ایہہ زخم چیک کرو، ایہہ وی ڈرامہ تاں نہیں نہ ہوئی سکنا۔ ایہہ تاں نہیں نہ ہوئی سکنا۔ یقین کرو، ماڑی جیہڑی فیلنگ ہے نا اس ٹائم، میکی پتا ہے کتنے کم ساڑے رکی گئے۔ مین جیہڑا بندہ ہویا فیملی، جس ناں سارا دارومدار اس نے سر ہویا، سارے گھر نیاں ذمہ داریاں جس نے سر ہونیاں، وہ جے اگر بہی جائے تو اس نے تو کتنیاں مشکلات ہونیاں، اس کی پتا ہے۔ سمجھی گیو گل کہ بس لوک بنے رہے، انہاں نیاں گلاں کچھ نہیں کہی۔ ہن اساں جلے آں گھر، تے بارش وی لگی پئی ہے۔ تے بارشاں وی سو چیک کرو، موسم بالکل نہیرے لگ گیا۔ چاچا وی آئے سن، انہاں کی تاں سردی گرمیاں وچ وی لگنی ہے۔ سردی نے قسم ہے۔ سردی ہے؟ آنے نے جاں میں تاں سی پرانے خان کری۔ اساں آندی ہی کونی ہے جرسی، تے تساں چنگے رہیو، جرسی لائی ہوئی اساں۔ پکا۔ اساں ساریاں توں کمزور ہی چاچا ہے۔ کمزور چاچا ہے، پر میکی پتہ لگنا پیا سردی آ۔ تو محسوس ہوئی گئی ایہہ وی۔ اساں سکوٹر پر محسوس۔ تاں اساں کیا جہاز ہے پر؟ اساں وی موٹر سائیکل پر ہی آں۔ تساں سرکاری سکوٹر ہے نا؟ سرکاری ہے۔ تو سرکاری نہیں لگنی ہے؟ سرکاری نہیں لگنی۔ سرکاری آنے بندے۔ آئی نا بارش؟ بارش نہیں، آندھی آئی۔ آندھی آئی تے نال بارش آئی ہے، تے ماڑے ہلے ہی آندھی ہے بارش، پٹی نہ کھڑے۔ تے کنیاں بڑیاں موٹیاں موٹیاں ڈھینیاں پیاں، تے ماڑے ہلے اسیں واپس ہی جانا پیا سی۔ دعا کرو اللہ پاک چنگا نی بارش دے، چنگا۔ اجاں کل پرسوں طوفانی بارش ہوئی ہے۔ ماڑی جئی، اتنی طوفانی نہیں سی، جتنی بنائی کھڑی نے۔ جتنی اساں کڈھی ہوئی ہے۔ جتنی بنائی کھڑی نے، اتنی نہیں تھی۔ چاچا ماڑی۔ چلو، اللہ بہتر کرسی جی، اللہ بہتر کرسی۔ بارش لگی ہے جی، بڑیاں موٹیاں موٹیاں کنیاں ڈھئی رہیاں۔ جو ساری سجی چکی ہے۔ باقی ساں کی آواز وی آئی رہی ہوسی ہے، تے پار ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے ڈڈیال سٹی، جہاں اسی نہیرے بالکل نظر کونی آئی رہیا، بارشاں نی وجہ سے نظر کونی آئی رہیا۔ اپر نہیرا پیا ہویا گپ، پتہ لگنا طوفانی بارش آسی ہے، طوفانی بارش آسی ہے۔ اور ہوا وی جیہڑی جھلی رہی نا، اوہ بہت ہی سخت جھلی رہی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، سردی ہوئی گئی ہے جی، اوئے ہوئے۔ تھرکما صحیح لگا ہے، بڑا ڈاڈا تھرکما لگا ہے۔ کیا بھیا سردی، بہت تیز جھکھڑ جھلی رہیا، تے نال سردی بہت سخت ہے۔ عاصم صاحب، تساں ٹھیک ہو نا؟ میں ٹھیک ہاں۔ پہنچی جاسو توڑ گھر؟ لیکن دسنا کونی۔ تساں دسنا کونی؟ ایہہ کونی دسنا ہے۔ کونی دسنا پیا؟ کچھ وی نہیں دسنا پیا۔ پتہ لگا انہاں نویاں نویاں لانا شروع کیتیاں۔ تے باقی میں تساں کی ویو چیک کرائی اگے پچھے۔ بارش بہت ہی سخت لگی ہے، موٹیاں موٹیاں کنیاں ڈھئی رہیاں۔ تے اساں آنے خیر خیریت نال گھر پہنچی جاں۔ باقی ساڑے نال دعا کرے سو کہ اساں خیر خیریت نال گھر پہنچی جائیں۔ اساں پرانی صورت حال چیک کری جی، گپ نہیرا چھایا، گپ جھڑ پئے وے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ بارش بس پہنچی ہی پہنچی ہے، پہنچی آئی ہے۔ اچھا، پہنچی کے؟ باقی اج اساں ویڈیو تکی ہے، دعا کرے اساں خیر خیریت نال گھر پہنچی جائیں۔ موٹر سائیکل نی کیا حالت ہوئی گئی ہے، موٹر سائیکل تو سجی چکیا۔ اساں کچھ بھی نہیں تھا۔ واپس نہیں، گیٹ کھولن لگا نے، نکلو۔ کھلا وا۔ خالی اندر بڑنا ہے، ہتھ کمنے پئے ہن۔ تے دیو جی اجازت، نئی ویڈیو اساں انہیں خدمت حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔